Lu spuni, ma lu ascundi un grai tsi va tãtseari. Sh-nã noapti neapiritã: Nveastã, dzãsi, mor, un ou feci, Dumnidzale, va s-crep, murii di dor, ia vedz-lu cãtu-i mari. S-nu spunj tsiva nafoarã, va-nj dzãcã tuts gãljinã, nu am fatsã s-es tu hoarã. Muljarea, ca agimitã, nu veadi cã-i minciunã, shi-sh giurã tserlu sh-loclu la vãrnu ca s-nu spunã. Sh-nihita, cãt si scoalã, nu s-la nitsi tu fatsã, alagã la vitsinã. Lea sorã, nãsã acatsã, s-nu spunj la vãrnã altã, nj-u fricã s-nu mi batã, bãrbatã-nju featsi noaptea un ou mari ca di patã. Atsia s-moarã zborlu. Shi u giurã, shi u sprigiurã. E, ashi s-ljai tuts din casã, mãrmintu cãndu s-greascã, din gurã-nj grai va s-easã. Sh-nu trec ni dauã minuti, nu sh-aflã loc muljarea, u mãcã limba, creapã s-nu spunã sh-ea hãbarea. Shi-sh dutsi la nã soatsã. Nu shtii, ahar vitsinã, bãrbatlu tsi lo Zaha, mea, sh-oauã ca gãljinã. Ia noaptea featsi dauã, vidzui cu oclji a mei. Alantã iara davdzi shi scoati zbor di trei, sh-cari patru, sh-cari optu, criscurã la oauã, pãnã noaptea vãsiljelu avdzã ti 99. Tsi lucru, cum poati s-hibã? Pitreatsi un si-l cljamã. Dealihea, bre crishtine, fãtsesh ahtari thamã? Ia, lumea tsi zburashti, tsi shtii hoara tutã, cã taha tini noaptea uash ca vãrnã sutã. O, Doamne, dzãsi omlu, 100-i lucru greu. E, ori ma putsãn atumtsea, cã un lu adapshu shi eu. Nãs iara toarnã zbor. Ascultã-mi s-tsã spun. Vidzui ca tsi-i muljarea, nu am faptã nitsi un. Cã multi lucri s-greali, ma feaminã ca s-tacã shi s-tsãnã ascumtu zborlu, ma greu nu va si s-facã.